Ahaw, abinoojiidog. Niin, niin, niin. Giin, giin, giin. Gidoozhiitaamin ina? Eya', indoozhiitaamin. Ahaw, wiindamawishig ezhinaagoziyeg ozhiitaayeg. Niminwabimin, nibizaan-ayaamin, giwaabamigoo. Ahaw, miigwech izhichigeyeg. Giga-dazhindaamin endanakiiyang. Mii yo'o gidakiiminaan. Aki ezhinikaadeg. Aaniin ezhinikaadeg yo'o? Gidaa-izhinikaadaanaawaa aki gemaa go gidakiiminaan. Mii yo'o ezhinikaadeg aki-mazina'igan. Anooj bakaan aki-mazina'igan gidaa-aabajitoonaawaa da-nisidotameg ezhinaagwak aki. Gemaa go wanishineg gidaa-aabajitoonaawaa da-gikendameg ge-izhaayeg. Yo'o aki-mazina'igan ezhinikaadeg Chi-mookomaan-aki aki-mazina'igan. Wiindamawishig, aaniin enendameg yo'o aki ezhinikaadeg? Mii na Africa? Mii na Australia? Mii na Chi-mookomaan-aki? Giwaabandaanaawaa ina izhinoo'igan wezhaawashkwaag? Wiishkoonsing izhinoo'igaade. Wiishkoonsing gidanakiimin. Ganawaabandizog ginagaakininj gichininjiing. Mii ezhinaagwak Wiishkoonsing. Giwaabandaanaawaa ina izhinoo'igan wezhaawashkwaag? Odaawaa-zaaga'iganiing izhinoo'igaade. Aanind gidanakiimin Odaawaa-zaaga'iganiing. Aaniin ezhinikaadeg yo'o miinawaa? Mii ezhinikaadeg aki gemaa go gidakiiminaan. Aaniin ezhinikaadeg yo'o aki miinawaa? Mii ezhinikaadeg Chi-mookomaan-aki. Aaniin ezhinikaadeg yo'o aki miinawaa? Mii ezhinikaadeg Wiishkoonsing. Aaniin ezhinikaadeg yo'o aki miinawaa? Mii ezhinikaadeg Odaawaa-zaaga'iganiing. Ahaw, nitamising, nitamising, nitamising. Eya', eya', eya'. Waabamoojichaagwaan. Waabamoojichaagwaan. Chi-michaamagad gidakiiminaan. Ishpi-giiwitaaniken. Chi-mookomaan-akiing gidanakiimin. Agaasitoon gininjiin da-gakakaaninjiiniyan. Miinawaa Wiishkoonsing gidanakiimin. Ombininjiin ginamanjininj. Miinawaa Odaawaa-zaaga'iganiing aanind gidanakiimin. Wiindamawik awiya beshwabiimeg gaa-gikinoo'amaagoziyeg. Doodan. Ahaw. Nitamising, eya'. Noongom giga-miinininim yo'o mazina'igan da-mooshkinebii'ameg vowelan atemagasinok. Noongom giga-miinininim yo'o mazina'igan da-atisibii'ameg endanakiiyeg. Miskobii'an Chi-mookomaan-aki. Ozaawibii'an Wiishkoonsing. Makadebii'an Odaawaa-zaaga'iganiing.